In adjusteû, un ajusteur. L'adjusteû boute bé. L'ajusteur travaille bien. In adrwat, un adroit. L'ome èst in adrwat d' sès mwins. L'homme est un adroit de ses mains. Ène afêre, une affaire. Quéne afêre avou lèy ! Quelle affaire avec elle ! In èfourneû, un enfourneur. L'èfourneû dins lès poterîyes. L'enfourneur dans les poteries. In afront, une offense. Vos l' pèrdèz pou in afront. Vous le prenez pour une offense. In èfronté, qui fait affront. Quén èfronté, èm n-ome ! Quel homme qui fait affront ! Ène agace, une pie. L'agace èst dins l'âbe. La pie est dans l'arbre. Dès agayons, des objets sans valeur. Ène môjo rimplîye d'agayons. Une maison remplie d'objets sans valeur. In ania, un anneau. Èle a in ania à s' dwèt. Elle a un anneau à son doigt. In agrémint, une satisfaction. Quén agrémint d'ièsse dèlé lèy ! Quelle satisfaction d'être près d'elle !